Na, kanu kamu ri? Aw, bagu ra kami napi, minting kami karuarana mu. Ini kaw, kanu kamu ri? Kana bunyug da kami kay tagitip. Ay. Ay, biya' landu' na ku di' malingkat niyu yan. Siyempre, tau ang layan. Lain ka, aku ini bang bukun naman tuyu. Amu in biya' na ini, takat-takat bulan na, takat-takat tahun. Bang bukun naman tuyu. Sibu' na makita tali anak. Na manjari, in aku ini niyari. Na mangasubu na ba kami? Akatutulo. Biya' bukun namu' in ngan kay, na biya' natawag. Hisiyu in ngan mu? Ngan ku? Imanung. Hisiyu? Imanung. Palajuha ba? Imanung. Ay. Aw, kalaw sa. Unu na in raw sa? Imanung ku. Ay, Imanung. Ingat dengan. Palajuha. Imanung ku. Tau rin di' in kaw yan. Tau rin sa pala. Mayta' kaw nakari? Na makati na kaw sa mataas in pangadji'. Bat mayta' mataas in pangadji' ku? Oo, abra, itiniman ku yan. Ikaw ini asubu ku bukun sa huli na siya. Amu na ba sa brad kay sa bilang kuya? Asubu ta kaw bang mataas in pangadji' mu. Ah, na. Pila ini? Wa. No. Pila ini? Amu da. Dalawa. Na unu ini? Tudlu. Na bukun. Iyasubu ku unu ini ni. Abi atu. Na bright in bihan. Bright, bright tu sa. Na, aku na aku nangasubu, bukun aku bright. Ikaw bright, ikaw. Asa ka? Ito, asubu ku siya. Kaya niya. Ina aku, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namu sa tu, in pangasubu. Hisiyu in ngan mu? Ngan ku? Oo. Ay, abang ku naman, ngan sa ini di' ka pagbayta'. Tiyatapuk ku sa niya, raw na lang ku sin ngan ku. Hisiyu in ngan mu? Isayla. Ay! Palajuha ku. Sayla. Sayla. Unu in lausan? Saylin. Ay! Natawa na in kaw yan. Basta taga lin, malingkat babai. Ay! Ikuyak-kuyak nila. Na sakali, mayta' kaw yan burus na? Kuning, unu in usal mu yan? Nanakaw sa laku antibiotic. Na bunnal kaw. Sakali miyahay in tiyan ku. Ini kaw yan tu magpatabuk. Ah, magpatabuk. Sakali tiyan mu in timabuk. Tiyan ku in timabuk. Hisiyu in nakamusung kaymu? Bukun kamu in nagpustagip tipini. Na. Nagkaka kamu. Pangasubu, hisiyu in musung kaniya? Na. Na bang niya siya pa, bat taga kuwan, usug yan. Bat taga kuwan, usug yan. Na, bang kunu' taga kuwan, usug. Na. Numero kuwan, babai. Na, babai. Na manjari bright kaw tu. Ay, inda'. Aray, pangatin mu kaku' usug. Babai ba kaw, babai kaw, kaingatan ku, bright kaw yan. Na, makaingat-ingat. Pagka usal pa ma-bright, itung kaw kunu' laung mu, isa tug, duwa tug, tu tug, upat tug, na ikalima. Ikalima, ikalima. Ah, na, magitung kita mu. Isa tug. Isa tug. Duwa tug. Duwa tug. Tu tug. Tu tug. Upat tug. Upat tug. Nabuk na kuman kati kunu'. Na. Ah, di' mi parlaus. Kay ikaw. Upat tug. Makamisan pa. Isa si. Na. Duwa si. Tu si. Upat si. Na, ikalima na isab. Na. Isa si. Isa si. Duwa si. Ya. Tu si. Upat si. Upat si. Na, last. Na, ipat si. Na, oh, pabuk ikalima. Na, na malayu', ipat si na in ikalima. Mayta' isab mari mu pagpalausun. Na. Na yan kaw kunu', pati tawag iba, nag-ipat sapi'. Yan kaw kunu', yutung ku in sapi', makalima. Amutan mu. Yutung ku in sapi', makalima, amutan mu. Yutung ku in sapi'. Sapatan mu yan, yutung ku in sapi'. Yutung ku in sapi', sapatan mu biyan. Oh. Makalima hadja, sapatan mu. Pati yan kaw, laung mu yutung ku in sapi', sa sapatan mu. Yutung ku in sapi', yutung ku in sapi', sa sapatan mu. Namatay sin bright kaw. Na, bisan pa yadtu, di' ba yan aku mangalay laung? Na, insya Allah. Unu in pangalayan mu? Naistung aku ha inu na kuwan, ha duhulan. Hangkan na magiyan sa aku. Uli in biya' ini, gugat-gugat. Ha? Ikaw. Ay, ari in kukak niya. Awa. Kuha in kukak niya. La. La. Napuga' da man in kukak. Ay, biya' manikin. Ay, law. Anu, law. Ya, tumtuman ku in dato-dato. Tagal. Ay, la. Na. Biya'. Uyung. Kat ka nga ba? Kat ka nga? Kat ka nga ba? Kat ka nga, hu. Ay, anu? Anu? Ama, masublang, manga anu, anu. Maingat kaw mag-uyum. Aw di. Uyum kaw kunu' sin uyum nangingintaw? Ati ba? Uyum kaw. Nabiyungkul. Aw di. Biyungkul, ha? Aw, biyungkul. Biyungkul na. Na, aw, uyum kaw kunu' sin uyum napagtakuhan. Na, di na, di na ba? Biyungkul na. Biyungkul na. Biyungkul na. Kaw na, nu, kaw na sa isab. Oo. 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 Ay, timu, timu. Dah, di' mu rin para sa aku. Gamay, gamay. Sambung aku bakalangan, gamay-gamay sambayan. Ayaw na ba kaw magsipugluman, bang aku magkalangan. Intiman lang aku na, misan ini kaya na. Stop! Kita' aku, kita'. Ya. Na. Ya, tumtuman ku daw di' na rin. La ilaha. Impirut sin mata, kiyatumtuman ku in anak-anak Jipun. La hawla wala quwwata. Biya' da bus ko tu, wala. Na. Na. Ay, imu, imu. Na, imu, imu. Aduh. Kambiyada sa ini, boy. Awn ka kambiyada? Kambiyada sa ini, kita mu. Oh, chu. Na. Kita. Kambiyada. Kita kaw? Na. Harapan, asa harapan? Dagat kaw kunu'. Uli, di' ba? Uli. Na. Aduh, sarap. Ni, ni, plin, plin. Ni, plin, plin. Ni. Subay na aku mag-anak kaw. Unta' kaw, ina, unta' kaw panayaman. Matugas pa karawin. Ikaw nun. Ampa sabi bibi ku, ampa na yan manga bay, plin, plin. Ito ni may bandre ulo sa ini. Gamay, gamay, gulaman, titi, kalam. Buya, dumaan, apa mula rara. Gamay, gamay. Pagalay, pagalay, rumput-rumput. In baran hambug-hambug. Tanpa sumayang kuku, in sibuku tumajuk. Tumajuk, tumajuk, in sibuku. Amat, amat, arti sakay mu. Ni. Ay. Ni. Takat ko. Ni. Takat ko. Ni. Biya' magkabibud-bibud sa ini. Awn da isab kambiyada niya, kambiyada tamaraw. Kati, kati, gibu ra. Papicture. Duhu, hello. Ay, ayaw kaw mag-uyum. Ay, la, oh. Kiyatumtuman ku tuud in ababaw kubul. Kiyatumtuman ku in ababaw kubul. Aduh, okay, lu. In pansung sin simud, dayn sin ilung. La hawla wala quwwata. Kuwan sini. Ini magka-joy bihan. Bihan. Ini hari, ini hari. Suktungan ba ku, dunaan kaw. Ay, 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 ay. Yan mula-mula. In ini. Bihan ba, baby? Bihan. Oh, bihan. Bihan, bihan. In ini. Ha? In ini bihan. Oh, bihan. Na. Aw, di lima burungan. Para yawa puno. Tiya tampanan niya ra singkan niya. Bihan. Singkan niya lima. Ay, ya, maingat ku isa. Bihan. Bihan. Ismail. Ah, Ismail. Ay, gamay-gamay, gulaman, tihi-tihi, mampala. Ulan, lumahan, ang kamulararahan. Gamay-gamay. Sambungan ku kalangan, nangalay himagsan. Ikaw dungalan, pangaku asang mayan. Asang mayan aku na, uy, bisan siya kaya na. Tagad kaw, kumpiyan. Tagad kaw. Tagad ba, tagad, tagad ba, tagad. Way umaus yan, helicopter, bukun kaw maus. Na. Na, magsalut. Ah, bang kita sunalu, ay salbiyan. Na. Sige. Na. Unu ini bihan, unu ini bihan ini? Sunud. TikTok. Ah. Aw na. Na, pagkabihan, kiyasisilawan kaw yan. Kiyasisilawan. Pareho aku ni pag-style mu, pag-uyung mu. Kaya na ka. Kaya na kusmu yung isa in tau ini. Mga yung pangit. Imiting kilay mu ini rin ataas. May timburak mu ni Haini. Ay, no, sabi ku, art mu. Oo, oo. Iwan ku niya, model. Katuwi na. Ha? Katuwi na. Gamay-gamay, gulaman, tihi-tihi, pampayan. Uyan, lumahan, apa mula gagahan. Gamay-gamay. Kasi na, kasi na, kalimangan kaymu. Ayaw kaw isab ini magsuku-suku. Aatang ku, mahaba ulu. Iyutangan ka isa sin Pampers mu. Pampers mu, iyutangan. Atu kaymu kabutangan. Na, hawnu in kabutangan? Pangatud kaymu. Ini, ini. Yari, usug. In ngan niya ini, isab in ngan mu. Di' mu kaingatan. Oh, di' mu kaingatan. Maingat kaw maglugay? Di'. Aw. Maingat kaw magkala? Di'. Na, unu in kaingatan mu? Magkaun. Oh, magkaun. Na, magkaun. Magkaun. Subay kaw pakaunun. Na, magkaun in kaingatan ini. Di' maipat in tau ini anak miskin. Nganga. Tagad kaw. Na. Tagad kaw. Walam, harap mu kunu' madtu kanila. Harap mu madtu. Bang ta kaw pangangahun, nganga kaw, ha? Nganga. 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 Ay. Nganga. Aduh, nganga. Ah, nganga. Nganga. Baru bang nganga. Nganga bumbu. Nganga na daw yun. Nganga na daw yun. Nganga na. Ah. Nganga. Na, atiyu-tiyu. Ah, tiyu-tiyu, di' sa madja simataud. Ay, ayan. Mayta' ba isab ini anak miskin? Oo. Ay, ano? Sila si Ruditi. Ha? Ni. Ano yung mu? Ano? Ano? Ichi-ichi. Lain, in katutuwa ku sin amun manuk, amun. Nasusumbay yaun in simud-simud, himbuli'. Awn biya' buli' manuk siyusumbay yaun. Ay, at maingat mangaun-ngaun. Ano, kay lukay, kay. Ang sabi ng kalokohan, ha? O. Na. Hindi na. Ito, makaluwi ini. Tumahan mu siya. Magkani karoon. Na, napagubus. Miyawag na. Miyawag na kari. Ah, dayo aku. Oh, oh. Ano, wala, wala. Bang ka kaan si Tulig Lanor? Ah, Tulig Lanor, hindi. Hindi ku kuna. Aguy. Ano, ano? Ay, kaw kunu', mag-anak na sa kan. Uy. La ilaha illallah. Amu dyan sakit in tiyan ku, dahil ku si kain na. Bang bukun naman tuyu. La ilaha. Nganga kaw. Harap na kaw kanila. Iya. Paluwaga. May tama si Mika. Iya ta kaw paluwaga. Nasungkad pa. Ano? Ano? Ah, ano? Wala mu, amin ang nagsabi, na karuun, lima adlaw. La ilaha illallah. Na, liyaul na kaw. Matagi pa kaw mangungkaw. Liyaul na kaw, at pali alihun ta na kaw, kaw liyaul na. Ambuk pa kunu'. Na, ambuk pa. Ambuk. Na. Inagi mu ambuk pa. Na, inagi mu ambuk pa. Na, parulun na kaw papangun kaw nuun. Inakal-akal mu, ambuk pa laung niya, pagubus. Di' na. Pagubus. Aba, aba kita. Lima gurit yan eh, marini. Unu ka, unu tanan niya. Unu, ano mu yan? Oh. Kita mu pa aku. Ay. Ano, isab kayo, lo? Gamay-gamay. Gulaman. Tihi-tihi, imang palang. Ulan. Lumahan. Ang pamulalaran. Gamay-gamay. Ah, na, niya una ku. Eh, ikaw isa. Ingat aku ini. Biya' da sin kanya ini duun, biya' magbiya'-biya' in lima niya. Ah, na, ada kala umanak na kaw. Na, iya ta kaw, ikaw aku ini bang bukun naman tuyu. Uy, na simakit in. Bisan na in plane, amun ipun na, tas kulang minti. Uy, na simakit in tiyan mu. Natan, natan, namarang si Magitin. Uy, aku patay. Sika na ba ini? Sika na niya, mag-anak. Sika na hu. Pwede may kasi pambihungkul. Na. Bayan-bayan ku isab. Nakabaka ku panday sin lagak. Tantu. Nakapanday aku sin lagak. Ah, na. Nalingkud na aku, babaw, ay pa simakit in tiyan mu. Oo, sabi. Oh, lingkud kaw pu. Ano na nila sa kaw lingkud? Ano na sa kaw lingkud na? Duun na sa kaw lingkud na. Lingkud na kaw, lingkud na kaw. Ay, mana magpapatayan? Nabihan. Babaw, ay, si masakit in tiyan mu. Na, anak, anak. Duun na ikaw. Steady ikaw, ha? Steady ikaw, bro. Na. Makaulung iba tayo, anak. Kung gusto sila. Duun na kaw, ikaw magig. Ikaw, ikaw. So, okay. Ay, ikaw, ay, ikaw, para, para, relax kaw, ha? Relax kaw. Di' lang ta na sila intermission. Ay, di' lang tayo. Intermission, conciliation. Intermission, conciliation. Information, transmission, transmission, para sa jeep. Station, police station. Paunu ku kung sa ku? Nagana. Paunu na ku? Law na, ay, Diyos ko. Maglugu'. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Laung ta tagnaan ku na ini. Atu, eh. La hawla. Ay, barayang. Eh, sabluboy. Ah, gitu. Biya' sa aku magpatug bata'-bata' mu, anak ku. Ha lawm tiyan pa, paglanganun ku na. Ha lawm tiyan pa in anak ku, paglanganun ku. Ari, sapatan nabi. Ba't may atura sa, Makatunga' ku laung siya paglugu'. Katu' isab kuning kaymu. Aw. Aku simpul-simpul da. Ah, katu'. Tengok ku, simpul-simpul da sa ini. Ah, katu' kunu'. Babairu. Babak tungadu. Magunu ba? Pak, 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 pak. Na. Baharu iran. Magdatung. Ah, magdatung. Ay, barayang di' ku na mapalambung. Parindu damdam. Akan tunggal ipun. Na, ku kita. Tunggal ipun, ku kita. Oh, ya, ku kita. Bang tunggal ipun ku kita. Kita, aku kan us ku kita. Nama kita da kuan tunggal ipun lu ku kita. Nakaraw ku kaku' kan. Ay, ba maingat kamu hati bang. Dapat tawang naman sa kabisan sa ha lawm tiyan pa in anak ku, langan ku na maglugu'. Ya, anak ku na maglugu'. Aku tilugu' may nung tunggal ipun. Uni atu. Bukun lela tul. Mana orang waktu pa Lailatul Qadar. Sa kami nung umay nun, ya Nabi Salam. Aw, na ba yadtu? La ilaha illallah. Ah, abis kita. Ah, pahadisun kaw. Na, mag-inum na ba kita niyu? Kaya mga pagtitinug pa sa rakal, Mag-inum na. Mag-inum na aku, no. Biya' manga, aku isab kunu', sumubli' aku kaniya. Ayan, helicopter, ikawin kita. Ikaw unu, atu, ya Nabi Salam. Ya Nabi Salam. Ini kaw tunggal ipun. In aku isab ini, na, unu na. Dungug kamu. Kuan kaymu. Ah, Jami. Buwis yan. La ilaha. Bunda, ano? Kana dungug ku. Inda palmata. Maglugu'? Aw, pasal. Ah, katu'. Ayun, ayun, nangajaliyun. Ay, lingkat. Lato sa tukat. Di' mu. Paano na nga biukun? Ay, ay. Na, na, na. Akan na bunaling kaniya. Pas maggusta. Na, hadis kaw kunu', katu' eh. Na. Ha? O, mag-hadis isab. Hadis kaw. Oh. Katu' eh, katu' eh, hadis kaw kunu'. Hadis ta kaw, hadis pagtunang-tunang. Ah, na katu' eh. Na. Ah, katu' eh, hadis kaw. Hadis ta kaw. Hadis ini kalangan. Hadis pa. Parayawa pag-hadis mu. Piyari na yan, masa katawan siya. Na. Hadis pagtunang-tunang, in subul kabudjangan, bukun na biya' sin daan. In subul biya' yaun, mahilig na ha cellphone, bang ku atu da turun. Ah, marayaw. Marayaw sa. Ah. Ikaw sa, ikaw sa, talus na sa ating biya' atu. Bang ku atu da turun, limuluput in sipun. Aw. Iya, ta ku, ikaw in magtatalus. Iya, kahatu. Na siya sa. Na. In sipun limuluput, nakakanat pa kaw utut. Abi, abi. Kita kamu nagsangka. Nagnasib. Aw, nagnasib. Kati sangka kaw. Kati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Pura kati sa kati, pura, pura, paya, paya, kumat, kat, paham, kati, pagkat, ikaw na. Wayruun kiyadis, wayruun kiyanasib, wayruun. Ikaw, di pa bukan di kayo. Ah, ah. Pagpagod ka. Bismillahirrahman. Chicks na. Na. Papa. Hadisan pa kalangan, pasungul kabujangan. Na. Magtiba. Ikaw pa, Ama'. Ayo, ayo, ayo. Pasungul dayang kabujangan, pabalubit wanan. Ikaw pa, Ama'. Ayo, ayo. Ayo, la ilaha illallah. Ah, bisa aja. Amuin pasampayan. Na. Ha waktu bihayaun, bukun na biya' sin duun. Na, kiyatumtum aku laung in pangadi' sa Magsusung in tahun, lugay sin lagdaun, mataud na in nagtiyaun, nagtiyaun, mataud na. Nan, sa' coba ku na in lagda. Na. In nagdakup, nagdakup na, in nagtiyaun, nagbana, nag-asawa na, makamula-mula na bang home quarantine na, anak-anak na sadja. Na, mag-anak. Ikaw pa, Ama'. Ayo. Bang kaw yan ha bay sadja, amu na makamula. Na. Lockdown bihayaun, magsusung in tahun, in bata' dayang pataurun. Na, pataurun in bata', biya' na sin kaku' ini. Na. Pataurun in hula' in bata', latag ha luag wa hula', katilingkal sin hula', kubid dayang miyuga', miyuga' sin kubid. Na. Napakarayaw. Ay, ikaw pa, Ama', ba, ikaw pa, Ama', ba, bat bang bini pamurusan ku? Tama ka mag-anak sa' aku nurun ini. Dungug ba kaw yan, Jigs, mataud in limagu' in kid. Na. Uy, masa bilang magpanik. In kid limagu' na, makamula-mula na, bang kaw ha bay di' mig na makaanak na sadja. Na. Mag-anak. Na. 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 Continue, continue. Sa' amun dayang labi makamula, makusug mamaya-maya in sungul taga asawa, magtuy mamuting pa in aku ini single pa. Na. Dungug kaw. Na. Dungug kaw. Na, parungugun ba kaw? Parungugun kaw? In aku ini single, bang kaw yan makapikil, duwa kita magtapil, magtapil duwa kita, bang hiruhul sinaun na aku magpangasawa. Na. Na. Ikaw pa, Ama'. Ikaw pa, Ama'. Magpangasawa aku, bang takdir dayang sin Tuhan ku, ikaw in suratan ku, bang tunang mabuking na in anak mu manga lima. Na. Na. Manga lima in anak mu sa sin silawak. In tunang mu dayang umulak, dang isiyu in similawak? Inini lawng, ay kaw magawa', inini manghud ku pa, imuuyum katawaan pa bang mabuking na in anak manga lima. Na, bihan. Kita kaw kunu'. Na, ikaw ra ba? Bihan. Ikaw ra. Abla de sagap pu, sin kalabay. Talusan ku didtu. Sin kalabay sin datu, hi Unsing nanunutu, Unsing, ay kaw magtuyu', bigi usaw malimu', magpakatubul kunu'. Na. Una. Na. Gam wala langa, way tiyu tu insa nga hi Unsing kimaun na, in siya tiyubul na. Tiyu, tiyu buli. Awn panday dakula' bay haliyu sapa', magtuy na piyakawa', piyasadsad bang bata', sakali pagkita'-kita' bigi usaw salaksa'. Na. Bigi usaw. Awn pangani abudul siya mangali'. Kubul piyara tutumul, piyara kagad ha punglu' dubul, sambil pa punglu' pistul piyasakatay libitul. Nabi akay mu. Tapos naman. Hi Unsing piyatumul, hagimba-gimba jubul, dayang nagpulag su tinungkul. Nagtingug pa buhi' haul, nakaabut pa iskul, awn pa bata' iskul, duwa magbagay-bagay ubus, magpisul-pisul ampa magkatul-katul. Na, katul. Kiyapiksikan sinunggul biya' piyunglu' dupul, atay ku yan himansul, pagkita' ku sin jubul, lupa yan tiyatabul. Ama, giyamba aku. Agi hibabuat si bang maya sinumuli bukut kaw pakakali. Didtu na isab nagkamali, in kakali nabali' na kabin, hamuli kiyaagaran tay na. Pagiyan sa aku. Pagiyan sa aku. Ha. Basta kakali na ka. Anak kampung nagmiting, piyakawaan gunting, buli hipakulinsing, nagpananap hi Unsing ha manga taas dingding. Na, biya' sin kiyasakayan. Inungkul dayang nagumpaging, nakaliyu pagdingding, nakamatay pa kuting. Lain-lain, kusog way nakagiwang pliin. Na. Akan makamulala, awn pa nagpibitay, hinang ku yan paklay, liyuun ku palay. Na, makaun. Ah, makaun. Basta ilung palay, makaun. Biyutangan ku laung yan, luya iban sa, landu' aku dayang nag-atay-atay, ampa ku dayang tiyawyul, kumplit iban tawyu, ansa kaun ku pakarayaw. Na, kita' kaw makaun, basta butang palay. Didtu aku himanggaw, upais nang nanaam, siya gulutaw. Ay, lama na, masarap in siya gulutaw. Kaylu. Na, na. Hangkan na, bang kamu magkuwan ka, uy, na simakit in tiyan mu. Simitag na, na simakit. Na, ikaw kunu' isab. Na, bihayan. Na, manga isab pamamagana, kapababai-babai, atawa usul-usul, kaw na na lang. Na, biya' yaun. Anu, kaylu, amu tuud in biya' manga, kuwan sin amu biya' manga pagmaulud. Na, simil sin maulud biya' yaun, pagtitiyaun-tiyaun. Na, mangalay kunu' hi Jamilat ini. Papangalay. Pasal biya' in, makapangalay pa hati bisan burus.